Ole dadigu, ta kalada ate ba ta patabokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba Panewe Wewewa. Toma da ta rengepo ne li'i na Morida Maromba Yesu Kristu, menda ka ta madengi ba tulu pagata, wali na Ngau Matua, waige sabayada. Menda ka ta sabaya. O Allah Ama ma, a ne'e na sorga dana, mamalangi lango taka o Ama, enga nyage bo koloko ma, lodo mono gedde. Dia na we ne bina ne'e, ba wa'i ko ma, da oro pawisi ki ma, da oro pande ki ma we. Taka oro kalu ate da sakoko mu we, o Ama. Ne mama pakako ne tole kama, da mataluke ba ma waige pande ata pi'a ma. Taka ne li'i manowaramu, nyako e reo ma, nyako pareka dekera ma. Ne bina ne Ama, ngga'i ka ma tada mono ka ma rengena li'i manowarana lugu limagu. Yako ma pande papangeda. Tulu ma o Ama, ua opi mandi ngarakuana sala bokala ma. Oro ngarana Ana Manemu Maromba Yesu Kristu, tagu lisu tagu kauka ma, ba ma sabaya. Amin. Ole dadigu, li'i na Morida parengenda ne lodo, ta deke waige wali buku renungan Wasiat, ne katowana we lunggu ina we: Manowara a pamaraka wekina. Ta deke waige wali na surata Ibrani, kawuku 9, mata 1 dukini na mata 12. Taka na patadanda, pakananunda ne lodo na mata 12. Lungguna we li'i na Morida: Mala na tama bana Yesu sandeka, a tuba moriwali-moriwali ne pandou eri. Inda ngindi kina we ra'a simbi mane mono ra'a ana sapi, taka na ngindi we ruto weki douna. Ole dadigu pamanowarana Morida Maromba Yesu Kristu, ngarakua pa ama pa ina a mangu anana, na manowara ndi anana. Na mapande we ba na lumu denga langu taka ndi anana. Oro manowara na anana, a pawili nge ngara papawili. Lango kana boto we ne pawili, kana ndua we tole kada anana ne aro-aro ba ina we. Laka rai kopongge anada ne a pakaroduka ate hida pa ama pa ina apana, taka enga nyangge ba manowara ndi hida ana papana. Ne libiana Maromba Allah, surata Ibrani na ngasarangge, mala na Maromba Allah pa ole kaina wina pa ama pa ina, a lumu denga ni anana. Pana mate lumu denganda, pana pa'ounda ge manowarana baranda ito ana alina Miori. Ne libiana Miori Kira Dadi Bo'u na ngasarangge, mala ka tari na ata pi'a bana waraka, bana sala, waingge kamukana, barra ata pi'a mono barana Maromba Allah. Katuke aro sangga na Maromba Allah, palende pundi lima malou wa'i malouna Allah. Ole kaina ba palende pundi na rato na we, ne uma pudu, umana Maromba Allah, rato palima wa'i na Allah. Hida pona a ngindi wi maraka wukuna papamaraka barana Allah, nggai nanggu lendena hida maraka, ka ua opi na di sala bokalana ata. Mono nyaki douna rato palima puaine Allah, palina ate Allah, a tama ngge ne padou eri, sandeka bana tama ngge ne a iya ndouna. Taka Allah ndana dundaka kini na ata pi'a ba enga nyani bana sanduka. Manowarana Allah barana ata pi'a a diraka bokala, na bongge, na paetangge Allah, bana waingge pata a eka nggai langu taka. Mori Maromba Allah, Mori Maromba Yesu, na pamaraka ngge tole kana. Na mate, mono na kedde tilu ata mate, gai nanggu ka ua opi na di sala bokalana ata pi'a. Yesu nyaba na rato kalada mono maraka a pakauka a palisu, a keketa wa ngarakua ata a pa'ate wai. Yesu na bana pamaraka ngge tole kana, na bubuka kana'ana, mono na malega ruto wekina, ga'i nanggu ka maraka a ua opi sala bokalana ata pi'a. Ole dadigu pamanowarana Morida Maromba Yesu Kristu, mala nya ba ina ponguko mandekana we manowarana, mono bana pamaraka wekina Miori Maromba Yesu tubanda ito, pei ina ne papangedanda ito? Pei wa'i konda bata wopa we papangedananda? Ne ito apa mapande kaido we ba lumu denga ngge bata pamaraka ngge tole kanda, tuba panggelara dengana sangande na Miori? Ne nyawe pakananduda ne lodo, ta angge ate danda, iya mbuata-iya mbuata. Amin. Menda ka ta sabaya. O Allah Mori ma, a ne'e na sorga dana, mamalangi lango taka o Ama, ma tada mono ma renge bago ne ina li'i manowaramu, a panunga mangga, manowara a pamaraka wekina. Oputuda wa'i ma we na pa ama pa ina a mangu anana, mana lumu denga lango taka ndi anana. Lango kana boto ko popopilina, taka enga nyangge mana manowara di ana mana pilingi, ga'i nanggu kana dua we ne tole kada yaro-yaro ba ina we. Ina kae Mori ma Maromba Yesu Kristu, na mate mono na kedde tilu ata mate. Bu manowara lango taka ma. Bu bongge ne manowaramu a eka nggai lango taka o Ama, ga'i nanggu ka dou ge ne sou manumara ma lumu limangga. O Ama ma a ne'e na sorga dana, ne li'i manowaramu ka tuhane ko ma ate dana ma iya mbuata-iya mbuata, ga'i nanggu ka ma pamaraka kangge tole kama me mbaramu o Ama. Lendena pata papangeda ma, pata panewe ma, ngindi ma bama pakako ne tole kama. O Ama, ua opi mandi ngarakuana sala bokala ma. Oro ngarana Ana Manemu Maromba Yesu Kristu, tanggu lisu tanggu kauka ma, bama papenege sabaya ma. Amin. Ole dadigu, duka kina li'i na Morida parengenda ne lodo. Da bulaka ngge like we, subscribe we, mono paparatu ngge mbara ole danda wadeka. Ne bata paratu ngge barana olenda, ole kai bana bata talara ngge ne li'i na Morida. Maringina.